Salikaka mapolong 平安, mato sowal i Fangcalay Codad. Nga'ayay a ti'eren ko sowal no Kawas, matiya o sapatada a pa'ading to tamdamdaw. Anini pakayni i sowal no Kawas a misafaloco' kita, a malasapa'icel ko sowal no Kawas i titaanan. Anini o piharateng no mita to sowal no Kawas, itini i Icikil saka 5 a cefang saka 7 a tosir. Sowal sa itini i Fangcalay Codad: Orasaka, Yirusalim aw, pitengil kiso to polong no sowal ako, o Isatakaraway a Tapang. Caay ka 'imer kiso to limo'ot ako. Mifalah kiso to rikec ako. Mihakelong kiso to tatiihay a pinangan no roma a kitakit. Kiso ko pakarorayay tisowanan to ikaka no fiyaw iso a kitakit ko nikaroray iso. 以西结书5章第7节：耶路撒冷啊，你要听我至高上主所说的话。你不守我的诫命，弃绝我的法律，随从列国的风俗习惯，为自己招惹了 比邻国更多的麻烦。Ira ko cecay a singsi, o mafana'ay to no kamayan a pisanga' to maamaan. O Kristiyan cingra. I laloma' no seto, iraay ko mafana'ay a micoyak to sowal no misatangkiay ko tireng. Maharateng ko cecay a demak noya seto. Yo micoyak cingra to hatiniay i, satalifahat saan a masadak i ngoyos noya misatangkiay a tamdaw ko sowal. O misamangahay ko mita'ongan namo a kawas. Deng o Isatakaraway a Kawas ko so'elinay. Matengil no singsi i, safahekaan a saan cingra. Awa ko sasalofen ningra toya katengilan a sowal noya misatangkiay itiya. Salikaka mapolong, o pakakaen ita koya misatangkiay a tamdaw a tanektek ko faloco' a miti'er to Kawas. Arawhani, mangalay a sawaden ita ko pilipayan a lihay, o sanay ita to sakapikapotaw aca to ilisin. Ano ira a malayap ko safoladan no a payso no kinarorayan a matayal i, i'ayawen ita a misateked to no tireng, ka'idien ita a pasadak ko mo^tep ira ko cecay a sapakingking. Latek ira aca ko caayay a pakingking to mo^tep ira ko cecay. Pakayni to aniniay a pasifana' ni Icikil i, o nipili'an a finacadan kita, o no hongtiyan a citodongay to ta'ong, o no Kawas a finawlan kita. O mamatahidangay no Kawas kita a paliyas nai to'emanay a patayra i tangalay, itira i kafahekaan a demak no Kawas, kafahekaan a demak no Tapang ci Yis. Ta pakayni i titaanan a mapatenak ko tadamaanay a demak no Kawas. Salikaka mapolong, caay o todong no pikongling aca ko pinanam ita to sowal no Kawas. Tikolen ita ko sa'ayaway a olah ci Yisan. Mangalay kako ci Yis han mitapal ko faloco' ita. Nanay mapakalemed no Kawas kita. Mitolon kita. Wama niyam i kakarayan, pakayni to sifana' iso anini, mipalal to faloco' niyam. O citodongay kami a patenak to sowal iso. Pakayni i wacay no piti'er niyam a mapatalahekal ko ratoh iso. Ta pakalayap ko tamdaw a mapa'orip to cangra. Pakayni i ngangan ni Yis Kristo a mitolon. Amin.